Ssalamu ɛlikum aytma d suytma, ttmenniɣ ncallah ad iliɣ rqiɣ-akum mliḥ. Nhar-a akidkum tcarkeɣ ij la recette d jjdid, la recette n gelée ig Danone nature, tazed ṣṣbeḥ aṭṭas a tiḥramin, ij n dessert d jjdid. I twariɣ qaɛ ggint-t, nniɣ-as akicent tcarkeɣ s tmaziɣt, ttmenniɣ ncallah aytma d suytma ad akum yeɛjeb. Bismillah, nkumaṣa a tiḥramin, ɣari tnayen n les sachets n gelée n framboise. I ɣari 250 gram n waman. 250 gram n waman. Ad as-ggeɣ tnayen n tciɣḍin n gélatine n framboise. Ɣari ict n tciɣḍt n gélatine n banane, qelleɣ tenni n framboise. Framboise ggiɣ aṭṭas, banane ɣar ict waha. As-ggeɣ kif kif, tini ij n rkas waha, n rkas n waman, twarant. Ad as-ggeɣ tciɣṭ-nni n gélatine n lbanan. Tenna mara ɣarcent a tiḥramin n lbanan, tazu d stanti, masam n lbanan, niɣ masam framboise, ma s-teggent. Ṣafi, ggent a tiḥramin x tmessi ad istata, ḥta ad ifsi gélatine-nni, aqa tefsi, testata. Ɣari 370 gram n yaourt, yaourt nature. 370 gram, zeɛma ad teggent ḥta 400 gram n Danone nature, niɣ fromage blanc, niɣ twarant, ɛla ḥsab min ɣarcent. Ɣari Danone nature, nniɣ-as ad as-ggeɣ. Yus-d iṣbeḥ, ẓriɣ-t, nniɣ-as mimi wa t-ntseyyi ca, ad nexzar mammec, gélatine aqa-t ɣari, ad t-seyyiɣ. Ḥerrceɣ mliḥ a tiḥramin Danone-nni, wa s-ggiɣ bu ssekwar ḥit gélatine-nni aqa days ssekwar. Ḥerrceɣ mliḥ, mliḥ, mliḥ Danone nature ig gélatine-nni, yus-d ayenni d jjad, itsemma yus-d wa yeǧi bu sucré, wa yeǧi bu, twarit, d amessas, yus-d ayenni d jjad. Tenni n lbanan ɛawed ggiɣ-as kif kif, sseḥmiɣ-t armi testata, yefsi gélatine-nni, i ggiɣ days ɛawed trata n tqedduḥin n Danone, daysent 125 gram icten. Xarwḍeɣ-t mliḥ a tiḥramin. Ta nican n lbanan, tenneɣnit n framboise. Ṣafi, farrɣeɣ framboise a tiḥramin, i ggiɣ-t di nnibira armi yesmeḍ. Necc ggiɣ-t di congélateur bac ad teksili, dɣiya ad iksili ad ijemmed ixef-nnes. Mais normalement tnayen tseɛɛatin ad tejjent di nnibira ad ismeḍ, necc dɣiya ggiɣ di congélateur, ijemmed, azyen n tsaɛet waha ijemmed. Armi ijemmed a tiḥramin wenni azeggwaɣ, i xas farrɣeɣ wenni awraɣ n lbanan. Farrɣeɣ xas, iwa yus-d iṣbeḥ a tiḥramin, macallah. Ttmenniɣ ncallah aytma d suytma tseyyim, mara tseyyim tejjm-ayi commentaire, ad xzaɣ ma yeɛjeb-akum niɣ ur kum yeɛjib. Mara yeɛjeb-akum ɛawed am lɛada ggem-ayi yeɛjeb-akum, mara ur kum yeɛjib ggem-ayi j'aime pas. Jjem-ayi ijjen petit commentaire, a s-nɣir ad ɛdum di lqanat ra teẓrim-t. Ṣafi a tiḥramin, nexzar armi ggiɣ-t di nnibira ɛawed, ijjen 20 minutes di congélateur, iṭṭef ixef-nnes, aqa dɣiya iteṭṭef ixef-nnes ḥit gélatine. I ɣari coulis de framboise, niɣ ɛla ḥsab a tiḥramin coulis i ɣarcent, niɣ coulis de fraise, niɣ tazunt xas tkun s tčikula, niɣ coulis n ijjen lmadaq i s-iteɛjiben. Farrɣeɣ xas a tiḥramin necc coulis de framboise. Aqa cent tẓarent mamec d-yusa, yus-d macallah, yus-d iṣbeḥ s waṭṭas. Ǧa wa xseɣ ca t-ggeɣ, mais zegga ǧa tictiɣ, nasu tṣwireɣ ca, d ufiɣ-t iṣbeḥ, nniɣ ṣafi, akicent tcarkeɣ. Aqa cent a tiḥramin, yus-d macallah, framboise d lbanan itas-d iṣbeḥ lmadaq-nnes. Ttmenniɣ ncallah aytma d suytma ad akum yeɛjeb, mara yeɛjeb-akum jjem-ayi j'aime ɛawed niɣ j'aime pas, comme d'habitude. Mais ttmenniɣ ncallah a kum yeɛjeb, partagez recette tarifiya. U mini xat ar twara nneɣni ncallah. Bslama.